Yesu nø gønshaq zidong í we dang, Mati lèga 14 tot, 13 cì kèní 21 cì hø. Yesuí tá bǿà kvt, kùngshí taq taq we rvgaq kèní bóng nø rvshìá mì nø, angwawa tiqyv́ng v̀llv́m rvshìá mì. Yalòng dang vsvng luksukrìí tá bǿà nìnø, mvrìngrì taqkèní hí tvràrà di nø, ang svng láá ma. Kùngshí taqkèní Yesu vléshì lúngì nìnø, vsvng luksukrì svng yv̀ng bǿà. Wekvt angí angmaq svng mvré lúngà nø, angmaq zarì svng dvbv̀n nòe. Dørø̀m í ráì kvt, koqcv́nrì ang yv́ng dì ráì nø, yayv́ng nø rvgaq døngjø̀m íe, nv̀m gø vleá mì. Vsvng luksukrì nø, rvwá rvgaq svng dì nø, vdèdè v́mlv́m laqwv̄nnv̄m dø, angmaq svng dèkvngò le, a lòe. Yesuí angmaq svng, angmaq vkvng mvrá, namaqí angmaq svng shèv́mnøng, a lòe. Angmaqí ang svng, nøngmaq yv́ng nø, zidòng pungwà chv̀ng nvng, ngà vní go wa v̄le, a lòe. Angí werì ngà yv́ng èlv́ng vtnøng, a lòe. Angí vsvng luksukrì svng, shø̀n mvdv̀m rúng dvzv́rò dvngí, zidòng we pungwà chv̀ng nvng, ngà go ní lv́ngò nø, muqlàng kaq kangv́ngshì dvjaq sórí. Angí shvmv́n dv̀ng zidòngrì vmøt nò nø, ang coqcv́nrì svng tvleyòe. Coqcv́nrìí nø, vsvng luksukrì kaq tùnnaòe. Wekvt angmaq shvngbeí v́mò nø, vgyàá mì. V́m vcheò we angshirì rvkùlò nìnø, 12 jv̀ng dv̀n íe. V́m bǿì rì nø, svmaré nvng, cv̀mrérì màrø̄shaq, lvngàrérì wa, 5,000 gø dv́ngte íe. Mòngkà ètá lúnnøng we, shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̀nnøng.